Duilich a h-uile duine, tha mi seo an-diugh ann am Baile Mhic Fhraing ann am Màbu, còmhla ri deagh charaid an seo, Gilleasbuig Ferguson, agus do bheatha dhan dùthaich. Tapadh leat, a charaid. Dè thug thu seo? Uill, an aon rud a bha gam thoirt an seo o chionn bliadhnaichean a-nis, 's e gu bheil teaghlach na mnà agam a' còmhnaidh an seo agus tha sinne a' tighinn a-nall a chèilidh orra agus fhad 's a tha sinne bhos, bidh sinne a' tachairt ri daoine fiachail mar thu fhèin aig a bheil a' Ghàidhlig, 's tha e buileach inntinneach dhomh an turas seo, seach gu bheil an triùir chloinne againn, agus an dithis as sine co-dhiù comasach air a bhith còmhradh agus tachairt ri daoine aig a bheil a' Ghàidhlig, agus a bhith faicinn gu bheil pàirt den t-saoghal mhòr fada air falbh on dachaigh aca san Eilean Sgitheanach far a bheil ar daoine bruidhinn na Gàidhlig fhathast, agus roinn de spòrs aca cuide ri sean is òg às a' Ghàidhlig. So sin anabarrach tlachdmhor dhòmhsa. Agus tha a' Ghàidhlig aca cuimseach mhath cuideachd. Uill, 's e, tha a' bhean agam, Elaine, tha, rugadh 's thogadh i seo. Uill, rugadh i ann an Eilean a' Phrionnsa ach thogadh i seo, agus bha i a' faighinn tomhas beag de Ghàidhlig anns an sgoil, agus bha Gàidhlig aig a seanair air taobh a h-athar, ach suarach na bh' aice de Ghàidhlig nuair a phòs sinn o chionn 14 bliadhna ann an 2002. Ach chuir i roimhpe a' Ghàidhlig ionnsachadh an dèidh dhuinn pòsadh, cha b' e càil às bha mise a' sparradh oirre a bh' ann idir, ach chuir i roimhpe a' Ghàidhlig ionnsachadh, thug i bliadhna aig an t-Sabhal Mhòr anns an Eilean Sgitheanach. Bha mise an toiseach a' smaoineachadh nach robh liuthad aice air cànan a thogail. Seadh. Agus gu h-àraid a' Ghàidhlig, seach gu bheil fuaimean na Gàidhlig cho doirbh uaireannan. Ach uair, gu h-àraid do dhaoine aig a bheil a' Bheurla. Ach rinn i a' chùis gu math, tha i gu math fileanta a-nise, tha i a' cumail sgoil anns an t-seann dùthaich ann an Cille Mhoire, Ceann a Tuath an Eilein Sgitheanaich. 'S mar sin, 's e Gàidhlig a th' againn ris a' chloinn an-còmhnaidh. Agus tha mi a' smaoineachadh, ma tha Gàidhlig gu bhith aig òigridh an-diugh, gur e sin, uill, gabhaidh a dhèanamh le aon phàrant, ma tha iad dìorrasach agus ma tha iad dìcheallach, ach tha sinne, ged a tha gu leòr a Bheurla aig an nighean againn, tha i gu bhith sia agus tha i dìreach a' tòiseachadh san sgoil a dh'aithghearr. Ach tha i toilichte a bhith a' cumail Gàidhlig dhuinn fad na tìde. So sin uabhasach math. So, tha e fallain ach aig an aon àm, 's e tàmailteachd a th' ann gu bheil glè bheag againn às an t-seann dùthaich a-nise a nì sin. Ach tha caraidean againn a tha a' roghnachadh an aon rud a dhèanamh 's mar sin. A bheil mòran de thaighean ann far a bheil a' Ghàidhlig aig an dà phàrant? Tha na h-uiread ann a-nise, chan eil gu leòr, ach tha iad ann agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil a' mhòr-chuid aig an aois againne aig a bheil a' Ghàidhlig agus aig a chèile aca, tha iad deònach a bhith a' cumail Gàidhlig, tha iad, ris a' chloinn, tha iad a' tuigsinn an luach a th' anns a' chànan, an luach ann an dà-chànanas, seadh, mar a chanadh, seadh, bilingualism, seadh, tha daoine a' tuigsinn. Ged a tha eòlas air a bhith againn air o chionn ceud bliadhna 's còrr. Tha a' chiad chlò-bhualadh agam de dh'fhaclair Dwelly. Agus tha e àraid, tha Dwelly mar gum biodh ann aig toiseach an fhaclair, tha e a' mìneachadh an luach a th' anns a' Ghàidhlig, chan ann dìreach a thaobh toil-inntinn a thoirt do dhaoine ach cuideachd a thaobh a bhith ag ionnsachadh chànanan eile. Ach tha e air ùine mhòr, tha e air 100 bliadhna eile gus, gus na gruidh sin a-steach, gus na gruidh sin a-steach air muinntir Bhreatainn. Seadh. Gu bheil feum ann an dà-chànanas agus, agus dòcha gu bheil, ciamar a bhiodh a' Bheurla aig Peigi, 's e Peigi as sine a th' agad, ciamar a bhiodh a' Bheurla aig, an taca ris a' Ghàidhlig? Chan eil i cho fileanta sa Bheurla fhathast 's a tha i sa Ghàidhlig. Ach tha i deònach a bhith a' feuchainn, agus mura h-eil facal aice, bidh i ag èigheach orm, ciamar a chanas tu seo ann am Beurla? Seadh, yeah. Agus cuiridh i am facal ann an sentence far a bheil e. Dh'iarr mi, tha e a' bruidhinn ri cuideigin aig nach eil Gàidhlig. Ach tha e iongantach a bhith, bha fios agam air seo, ach a bhith ga fhaicinn mi fhìn leis a' chlann agam fhìn, gu bheil iad a' tuigsinn cò aig a bheil a' Ghàidhlig, cò a thuigeas i agus cò nach tuig i, agus tha iad gun a bhith smaoineachadh, thèid iad eadar a' Ghàidhlig 's a' Bheurla mar a tha feum air. Gu math. Dè a' chiad bhliadhna a thàinig thu an-àirde an seo, agus tha thu air a bhith cur seachad na h-ùine, a h-uile turas a tha thu air a bhith tighinn an seo, tha thu air a bhith cur seachad na h-ùine còmhla ris an t-seann fheadhainn againne an seo. Tha. Agus cò an fheadhainn a bh' ann agus a tha ann fhathast an-diugh, agus dè do bharail air na comasan aca thaobh a' chànain seach mar a tha comasan aig an t-seann fheadhainn san t-seann dùthaich is mar sin, agus Uill, tha mi, tha, thàinig thu an-àirde, tha mi, thàinig mi a-nall an toiseach aig deireadh na linne a dh'fhalbh, ann an 1998. Ceart. 1998, agus bha mi an uair sin a' dèanamh cùrsa aig an t-Sabhal Mhòr mar oileanach, agus thàinig Dianan às an t-Sabhal Mhòr agus à Colaiste Inbhir Nis, is chaidh sinn a-null air thuras dìreach gus ionnsachadh mu dheidhinn Ceap Breatainn, Alba Nuadh agus mu na Gàidheil, agus mu na cultaran eile cuideachd. Bha sinn, thug sinn sùil air na Tùsanaich a' fuireach ann an Ceap Breatainn. Bha sinn a' coinneachadh riutha aig Eskasoni, mar eisimpleir, agus bha sinn a' tadhal air daoine aig an robh Gàidhlig, ach thachair mi, sin a' chiad uair a thachair mi riut fhèin, aig Lobster Galley ann an, aig, faisg air a' Cholaiste Ghàidhlig ann an, Yeah, nach, gus an tì a deas, an e? 'S e. 'S e, dìreach. Air a' chabhsair sin faisg air a... Agus cò an t-seann fheadhainn air a bhith a' dèanamh... Uill, a' chiad turas a bha sinn ann, cha do thachair sinn air mòran dhaoine aig an robh a' Ghàidhlig, 's ann air òigridh agus daoine a dh'fhàg an t-seann dùthaich mar bha Raghnall MacCoinnich agus Eirig NicFhraing agus Margie Pheutan. Ach 's dòcha nach thachair sinn ri duine no dithis, ach 's ann às dèidh sin, an dèidh, oir thachair mi ris an tè a bha mi a' dol a phòsadh an uair ud, fìor dheireadh na cuairt. Air dannsa? Bha sinn air dannsa ann an Glencoe Mills. Ceart. Bha Buddy Mac a' Mhaighstir a' stiùireadh air an fhidheall. Seinn na fìdhle, 's e a' chiad turas a chuala mi e, agus bha e mar gum biodh deargan ann air stòbh, siud, dannsa. Agus thachair sinn ri chèile, bha sinn a' bruidhinn air email, bha sinn... Gabh e an uair sin dhut fhèin. Gabh, leithid eile air an taobh agamsa. 'S an ceann bliadhna thàinig Elaine a-nall, agus bha sinn a' suirghe airson greis, agus ann an 2002 phòs sinn, agus anns na bliadhnaichean sin, eadar dhuinn coinneachadh 's pòsadh, bha mi a' cèilidh an seo, agus chuir mi eòlas air raon na b' fharsainge de dhaoine aig an robh Gàidhlig. Bha mi a' dèanamh mo dhìcheall, bha mi a' feòrachadh air cò an fheadhainn aig an robh Gàidhlig a bha beò fhathast, mar sin chuir mi eòlas air feadhainn mar Annie Jane Pheutan a bha ann an ceann an ear-thuath Mhàbu, agus Uilleam Francis Frisealach shìos ann an Deepdale an siud, agus, o, grunnan de dhaoine eile, nuair a bha duine no dithis fhathast beò anns a' Chladach a Tuath, mar a bha Alasdair Smosach, mar a chanadh e fhèin, Alexander Smith, agus mi gur e, an e fear-chèile Annie May NicLeòid. Ceart. Dithis cho gasta 's ris na thachair mi riamh, tha an dithis aca air caochladh an uair sin, ach tha, so chuir mi, agus bha mi a' dèanamh mo dhìcheall a bhith a' siubhal 's a' coinneachadh. Agus an e, an robh e na iongantas dhut? Bha e na iongantas mòr, agus tha fhathast, mar a tha a' Ghàidhlig aca, agus tha iad cho sgaoilte air feadh an àite, gu bheil a' Ghàidhlig aca a cheart cho pongail 's cho fileanta ris an fheadhainn aig a bheil i aig an taigh. Agus uaireannan rudan aca nach eil aig daoine aig an taigh, a thaobh briathrachas, a thaobh seann rudan. Agus tha mi a' creidsinn gu bheil, feumaidh sinn aideachadh gu bheil a' Ghàidhlig air crìonadh anns a h-uile h-àite far a bheil i. Ach tha e air a bhith na fhosgladh sùla dhòmhsa a bhith ag ionnsachadh rudan nach eil againn anns an t-seann dùthaich, faclan is abairtean is rudan den t-seòrsa sin, a bha againne uaireigin. Ceart. Agus tha mi cinnteach gu leòr de rudan nach eil an seo a tha sinn air glèidheadh thall anns an t-seann dùthaich. So, tha e a' toirt dhut, 's dòcha, sealladh farsaing air cho saidhbhir 's a bha a' Ghàidhlig uaireigin, agus dìreach toirt spionnadh dhut a bhith a' cruinneachadh nan rudan inntinneach. Agus an turas seo, chan eil fhios agam cia mheud turas tha mi air a bhith seo, seachd, ochd no naoi tursan tha mi air a bhith bhos. Agus fhathast, air an t-seachdain a dh'fhalbh, còmhla riutha, tha mi air faclan ùra is abairtean ùra ionnsachadh nach cuala mi riamh. Agus am briathrachas a tha sin agus na h-abairtean, a bheil mòran an seo a chaidh, mar a dh'abradh tu, a chruthachadh ann an Ameireagaidh a Tuath? Ò, chanainn-sa. Air sàillibh gun robh iad ann an diofar suidheachadh an seo? Suidheachadh diofraichte. Aha. Mar a tha bhith àrainneachd, obair-chuideigin agus, sin e, obair le còmhnaidh agus an rud sin. Mar a bha mi, feasgar cho tlachdmhor 's a chuir mi seachad ann an Ceap Breatainn a-riamh, well, nam bheatha a-riamh, 's ann cuide ri Vincent MacFhionghain, chaidh sinn sgrìob dhan a' choille anns an Nèamhaid. Piper's Glen, seadh, chan eil fhios agam dè an t-ainm air a' Bheurla. Chan eil fhios agam carson a thug iad an Nèamhaid air an àite, ach dìreach a bhith, dìreach, bha sinn a' coiseachd tro na choillidh, 's bha e ag innse dhomh mu dheidhinn na lusan, mu dheidhinn na beothaichean, mu dheidhinn rudan nach eil idir againn anns an t-seann dùthaich. Dh'inns e dhomh mar a dhèanadh iad siùcar chraobh, mar a thuirt e fhèin. Siorap bhon a' chraobh maple agus... Tha mi dol a dhèanamh an dàrna lèine seo cuideachd. Ok. Sin, uisge.